Та нуналъёсы 85 арес тырмиз Валентин Тубыловлы. Александр Бречалов Пичи Пургала вуылыкуз нимысьтыз пыраз сое ӟечкыланы. Мне ещё сказали, что у вас самый вкусный мёд. Я вам что-то к пасеке, сертификат, а вы там сами решите. Гурт возёсъя элькун министрен синмысь синме вераськон. Уж, семья сярысь. Вуж Мунья гуртысь фермер Светлана Егорова Михаил кузпалыныз сизьым нылпи будэто. Пӧлысьтызы куинез вордыны басьтэм сузэръёс. Али возёсазы 60 сюро таза пудозы. Кысконоез 23. Туэ Егоровъёс «Арлэн семьяез» огъяроссиысь вожвылъяськонын вормизы, 15 миллион грант утӥзы. Али со уксёлы ферма ӝуто. Грант ӧз ке луысал, мон та фермаез пуктыны ноку но ӧй быгатысал. Соин ик кин гуртын улэ, лэсьтӥськыны малпась адямиослы туж кулэ со грант, субсидиос туж кулэ, кин малпаське лэсьтӥськыны. Сю йыр пудолы чаклам выль гидзы гужемлы вуыны кулэ. Но мы всех, кто получили гранты, мы всех ведём, сопровождаем. Где-то сбоить будет, постараемся дальше поддерживать, помогать, потому что где-то желание есть, но не хватает знаний, не хватает ресурсов, где-то ошиблись в расчётах, мы всё это понимаем. Поэтому не бросим. Нош Выль Мунья гуртын Александр Бречаловез Семёновъёслэн трос нылпиё семьязы возьма ни вал. Капка азьысен ик тӧро гуртоослэн сюлмаськонъёссы сярысь юаз. Для населения интернет бы желательно нам. Интернет. Да, связь очень у нас плохо у нас. Плохая. Ага. И телефонная, и интернет. Ну, интернета почти нету. Та ужпумъя Александр Бречалов ёрос тӧролы Сергей Юринлы чектӥз радиозаводэн огкыл тупатыса ретрансляторъёс пуктыны. Соку Семёновъёслэн выль коркаязы вань сэрегъёсаз телефонэн вераськыны луоз. Семья «Комплексное развитие сельских территорий» программая мерлыко выплата басьтӥз. Быдӟалаез 870 сюрс манет. Быдэсак милям корка юртмес пушсэ лэсьтыны уксё сётӥзы. Вуоно арын, 2021-тӥ арын турттӥськом новоселье карыны. Азьланяз ужмы тазьы ик мед мыноз капчиен. Ӧтиськом ваньзэсты. Ӧтиськом ваньзэсты, кин юрттӥськиз милемлы та выль коркамес лэсьтыны. Табань сюдомы. Пандемия ортчем бере нош Александр Бречалов ачиз ӧтиз Семёновъёсты резиденцияз. Пуком, кенешом, шуиз. Светлана Добрякова, Наталья Байгозина, Василий Хохряков, «Иворъёс».